Бизнес-форумӧ пырӧдчысьяс волісны Сыктывдінса Ыб сиктӧ да Сыктыв районӧ. Тӧдмасисны сэтчӧс выльмӧдӧм котельнӧй да пу керкаяс вӧчан овмӧскӧд. Павел Королёв тшӧтш ветліс гӧсьтъяскӧд тӧдмасян турӧ. Ыбса котельнӧй водзын ломтісны мазутӧн, а вит во сайын вуджисны сідз шусяна пеллетъяс вылӧ. Тані районын медводдзаяс лыдын босьтчисны вӧдитчыны татшӧм ломтасӧн. Та вӧсна лымыс сиктын ӧні еджыд, ӧд саыс пеллетысь этшаджык лэбӧ, а ломтысьны тадзи тӧдчымӧн донтӧмджык артмӧ. Ну, если сказать из экономической целесообразности, тут не мудрено, что тонна мазута стоит 20, ну, на данный момент для нашей компании 28 тысяч за 1 тонну. Потребляла она в самые холода, минус 36, по 5 тонн. В данный момент пеллеты стоят для нашей же организации, покупаем у Севлеспила, 4920 рублей за тонну. Максимум потребления — это не более 9 тонн. Соответственно, экономику посчитать-то несложно. В день на мазуте выходило чуть ли не до 200 тысяч. Теперь максимум, самые холода, 40 тысяч. Выныс котельнӧйлӧн тырмӧ, медым могмӧдны шоныдӧн социальнӧй шӧрин, олан керка да вузасянінъяс. Та могысь сувтӧдісны куим выль пӧрт да ӧнія кадся оборудование. Бӧръяыс ачыс донъялӧ поводдя да тайӧ лыдпасъяссӧ подуласьӧмӧн сэсся чинтӧ либӧ содтӧ пачьяслысь ломтысян ӧдсӧ. Котельнӧйыс ачыс уджалӧ, дӧзьӧритӧ сійӧс сӧмын ӧти морт. Вся система автоматизированная. Ставыс ачыс уджалӧ, оператор сӧмын видзӧдӧ, медым нинӧм эз жугав, а мазутӧн колӧ вӧлі ёна ноксьыны. Сэки сутки чӧж тані уджаліс кык оператор да слесарь, а ӧні ёна кокньыджык лоис. Промтехинвест компания пӧрӧдӧ вӧр да вӧчӧ сыысь уна сикас продукция. Шыбласыс таысь вывті уна, но и сійӧс артмӧ медавны. Керысь кырсьнас ломтӧны овмӧслысь котельнӧй, а пилипызьысь вӧчӧны пеллетъяс. По сути дела, заходит дерево, оттуда выходит доска, и отсюда выходит пеллета. То есть, соответственно, отходов нету никаких. То есть вся кора сжигается, вся опилка превращается в пеллету. Но пеллетъясӧн компания нинӧм оз нажӧвит, мӧдарӧ, зэв на уна воштӧ. Но тайӧ пӧ ёна донтӧмджык шыбласӧ прӧста чукӧртӧм дорысь. Отсалӧны республикасянь личӧдъяс, мый неважӧн вынсьӧдісны биоломтас вӧчысьяслы. Спасибо большое тут, что руководство региона обратило на это внимание. Ыджыд аттьӧ регионӧн веськӧдлысьяслы, мый вӧзйисны татшӧм личӧд. Тайӧ миянлы вывті тӧдчана, ӧд Европаӧ ассьыным продукция ми инавны ог вермӧй. Талун регионса котельнӧйяс вуджӧны татшӧм биоломтас вылӧ. Та вӧсна пеллетъяс регыд ковмасны быдӧнлы. Но ӧні кызвын татшӧм ломтассӧ ми иналам регионъясӧ. Но кор республикаса котельнӧйяс дзикӧдз эновтчасны мазутысь, сэки миян овмӧсъяс дасьӧсь лоны вузавны кызвын пеллетсӧ Комиын. Сідз, таво миян регион мӧвпалӧ выльмӧдны 25 котельнӧй. Та могысь федеральнӧй шӧринысь сетісны 1 миллиард 800 миллион шайт. Павел Королёв, Роман Боровиков, «Юрган» телеканал.